Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya Yesu Keriso, wowai ami ma'afefu, ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangerenua basöbasö dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias. Fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, da talau mangandrö. Ya'ugö nisunoma So'aya ya'aga Yesu Keriso, no öfahuhu'ö wa'aurima, ba no göi örorogö ndra'aga ba wanöröma fekulima andre. Andrö möiga mangalulu ba wangandrö saohagölö, si fao fo'angerenusi taroma li-Mö. Fahaö ndra'aga ba wa'abölö Geheha-Mö andrö ni'amoni'ö. Yaduhu. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, da tabaso daroma li Lowalangi, moroi ba gamabu'ula li si bohou, 1 Fetero, faza 1, ngawua si 8 irugi zi 12. Ba sia'a ni'angerenusida, da tabaso ia ba ngawua si 10. Imane taroma li Lowalangi. Fangorifi andrö nifatoutou zama'ele'ö andrö, da'ö ni'alu'aluira tödöra, sama'ele'ö fa'ebua dödö andrö si falukha. Amin. Ira ama ina ba talifusö, fangorifi andrö ba no si tobali ohitö ni'alu'alui niha gulidanö. Ba wanöndra ya'ia, oya ba mongawalö lala nitörö. Mutörö lala dali wa'abölö nösi, ba so göi zanörö ba lala dali wa'atuatua. Na da'ö sa dani wangaluida ya'ia, hadia so zangokhögö fangorifi andrö? Hadia so zi falukha wangefa'ö niha ba ngawalö golalöŵania? He na muforege, ba lö tobali fangorifi. Ira ama ina, fangorifi andrö ba no sa si otarai Lowalangi, ba samösa lö sangila. Andrö dania mohulu dödö niha ba wangalui ya'ia. Ba hiza moguna mu'osisi'ö, ba moguna göi mu'angelamaisi. Me ba ginötö andre, oya wamahaö zamaelungu era'era dödöda ya'ita samati. Da tabokai dödöda, me Lowalangi samösa sa da'ö zangombakha'ö ya'ia. Fangöhöli Yesu andrö, da'ö sa wa tatema wangorifi andrö. Si tebai ba niha, ba tola khö Lowalangi. Fa'atulö ba fa'aduhu Lowalangi, da'ö zi lö tebulö. Hadia zi no ifalua wa'omasi andrö Yesu, ba moguna ta'anofuli zamösana ita? Na no sa te'orifi ita ba wa'atulö awö ba wa'aduhu, ba so'ömö ita ba wanuriaigö ya'ia. Fa lö faröi ba folo'ö andrö, ba no si tobali lala ba wanema'öda fangorifi andrö. Ba si lö molo'ö ya'ia, ba zaya-zaya gölö wamatinia. Bua wangorifi andrö, ya'ia fanörö satulö, famalua fa'omasi, fangide-ngide'ö, awö ba wolohe fasumangeta khö Lowalangi. Yaduhu. Mangandrö ita. Saohagölö daroma li-Mö, ba zi no öfasugi ba dödöma So'aya ya'aga, ena'ö göi lö tebulö ndra'aga tobali tana khöu, töra-töra göi ba wolohima fangorifi andrö, ba zi no göi ötenangö khöma ya'aga samati khöu. Abölö'ö ndra'aga So'aya, ba döi-Mö no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Böi olifu like, comment, subscribe, ba tafa'ema khö ndra talifusöda tanö bö'ö. Ufuli wowai ita ma'afefu. Ya'ahowu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.